وإذا رأيت قوما, кьам чебаадли, لا يذكرون الله تعالى, Аллагь гьанхӀуршули чебаадли, فلا تجلس معهم, ихтачил камайруд икӀар. فإنك إن تك عالما, хӀи гӀялимли виадли икӀар, لا ينفعك علمك, хӀела гӀилмуни хӀед манпагӀятдеш хӀебиру икӀар, зарал баралли ахӀи. وإن تك جاهلا, хӀи гӀилму агарси виадли икӀар, يزدك غيا, чевалкӀнилизи имцӀайру икӀар, ихтачил кайадли. ولعل الله يطلع عليهم, Аллагь гьалихтачи гьавикӀур икӀар, بسخطه, сунела гьимиличивли гьавикӀур икӀар. فيصيبك معهم, ихтачи ваибси гьими хӀечира бирни. عن أبي سعيد الخدري-лизибадли буриб икӀар, رضي الله عنه, Аллагь разиабну, أن النبي صلى الله عليه وسلم, Аллагьла идбагли икӀар, قال, иб икӀар, إن لله تعالى, Аллагьу ТагӀялалис икӀар, ملائكة, малайкуни леб икӀар, سياحين في الأرض, ванзаназиб къяйцӀкабикӀути, башкабикӀути. فإذا أوجدوا, чули баргалли икӀар ихти малайкунани, قوما, кьам баргалли икӀар, يذكرون الله تعالى, Аллагьу ТагӀяла чули гьануршути, تنادوا, чули тӀамадиру икӀар, وقالوا هلموا إلى بغيتكم, или икӀар. Дашира, хӀушаб хӀяжатли биубси мер ишаб ленну, зикруртала мерани ишар ленну, дашира или тӀамадиру икӀар. فيجيئون, ихти малайкуни лябкьян икӀар, فيحفون بهم, ихтас алав кабирар икӀар. فإذا صعدوا, ихти чебяхӀбухъунхӀели икӀар, إلى السماء, заки, فيقول الله تعالى, Аллагьу ТагӀяла викӀар икӀар, على أي شيء تركتم عبادي, дила лугъти се секӀайчил батуррая или хьарбиу икӀар илди малайкунази. يصنعون, се секӀал бирули батуррая или икӀар, وهو, сунени, أعلم, сунела лугътани бируси секӀал сунени дебали балули виъниличил балли. قالوا, викӀар ихти малайкунани, تركناهم يحمدونك, хӀечи гапбикӀули батурра или викӀар. ويسبحونك, хӀи умувирулра батурра или викӀар. ويذكرونك, хӀи гьануршулра. فيقول, викӀар икӀар, فأي شيء يطلبون, ихтани се секӀал тӀалаббирулри зикру бирантани или хьарбаиб икӀар. فيقولون, бикӀар икӀар, الجنة, алжана тӀалаббирулри или бикӀар. فيقول الله, Аллагь викӀар, عز وجل, هل رأوها, алжана ихтани чебаилив или викӀар. فيقولون, бикӀар, لا, ахӀен или жаваб биру икӀар. فيقول, Аллагь викӀар икӀар, جل جلاله, فكيف لو رأوها, ихтани чебааллири сен-сен анцӀбукьбирира или викӀар. فيقولون, бикӀар, لو رأوها, алжана чебааллири, لكانوا أشد لها طلبا, дебали тӀалаббарнилизиб къайгъибири икӀар. وأشد عليه حرصا, дебали ихих алжаналичи кулра бири икӀар. فيقول, илра викӀар икӀар, فمن أي شيء يتعوذون, се секӀайзибадли ихтани берцуди бургулри? فيقولون, бикӀар, يتعوذون من النار, цӀализибадли берцуди бургулри или викӀар. فيقول الله تعالى, Аллагьу ТагӀяла викӀар икӀар, هل رأوها, цӀа чебаибтив ихтани или викӀар икӀар, ну. فيقولون, бикӀар, لا, ахӀен или викӀар. فيقول: كيف لو رأوها, цӀа чебааллири сен-сен бирира ихтала анцӀбукь или икӀар. فيقولون, бикӀар икӀар, لو رأوها, чебааллири икӀар, لكانوا أشد منها هربا, дебали гьаббулхъи икӀар чебааллири. وأشد منها خوفا, дебали урухра бири икӀар. ИхӀели فيقول, Аллагь викӀар икӀар, إني أشهدكم يا ملائكتي, нуни хӀуша бикьруми калтарая, أني, нуни, قد غفرت لهم, чула бунагь-хатӀа дурцира или, хӀуша бикьруми калтаруя или икӀар. Гьара мажлисла дурхъадеш, пайда. وعن كعب الأحبار-лизибадли буриб икӀар, رضي الله تعالى عنه, Аллагь разиабну, أنه قال, КягӀбул АхӀбарли иб икӀар, إن الله عز وجل, Аллагьу ТагӀялани икӀар, كتب كلمتين, кӀел калима делкӀун икӀар, ووضعهما, ихди делкӀунти кӀелра калима кайхьиб икӀар, تحت гӀяршла уди, قبل أن يخلق الخلق, халкь акӀахъес гьалар. ولم يعلم الملائكة عن علمهما, малайкунани ихдала секӀалрира багьахӀебагьур икӀар. وأنا, нуни икӀусай, أعلم بهما, ихди делкӀунти кӀелра секӀал нуни даласра икӀусай. قيل, викӀар, يا أبا إسحاق, эй Абу ИсхӀякь, وما هما, се сари ихди Аллагьли делкӀунти кӀелра секӀал или хьарбаиб икӀар. قال, викӀар, إحداهما, ихди кӀилалра ца, كتب, белкӀун икӀар, لو كان رجل, адам виалли икӀар, يعمل عمل جميع الصالحين, лебилра гӀяхӀти гӀямултани дирусигъунабси гӀямал бируси адам виалли икӀар, بعد أن تكون, сай виубли гӀергъи, صحبته, сунела юлдашдеш, مع الفجار, пужартачил, къянакартачил, вайтачил валли юлдашдеш дарили гӀергъи, فأنا, ну, الذي, илгъунаб сайра икӀар, أجعل عمله, ихала гӀямал бирус сайра икӀар, إثما, бунагьли бирус сайра икӀар, وأحشره, сай варцусира сайра икӀар, يوم القيامة, кьиямала бархӀилизив, مع الفجار, вайтачил валли. والأخرى, итилгъунабси белкӀунсира икӀар. لو كان رجل, ца адам виалли икӀар, يعمل عمل جميع الأشرار, лебилра вайти адамтани дирутигъунти вай гӀямулти дирули виалли икӀар, بعد أن تكون, сай виубли гӀергъи, صحبته, بعد أن تكون صحبته, сунела юлдашдеш диубли гӀергъи икӀар, مع الصالحين, гӀяхӀти адамтачил балли, вал-абрартачил валли виубли гӀергъи, ويحبهم, ихди гӀяхӀти адамти дигра дигули виалли, فأنا, ну, الذي, илгъунаб сайра икӀар, أجعل آثامه, чула бунагьуни дируси, حسنات, гӀяхӀсили дируси сайра икӀар. وأحشره يوم القيامة, их адам нуни арарцис икӀар, مع الأبرار, абрартачил валли. ГӀяхӀтачил валли. Их кьяйдали гӀяхӀти гӀямулти дирули хьалли, вайтачил юлдашикалли, Аллагь ТагӀялани итис се бирули буилил, их мерда пикрикабарес гӀягӀнили саб. ГӀяхӀти гӀямултира биркьули, вайтачил юлдашра кайкили, их виалли, хала сунела далли зарайчи аркьули диъни, ихра хъуммартес пайда хӀебирар. Гьанна ихтигъунабси сари, сар дебали хӀисабагарли, чараагарли иш мажлис гӀягӀнити секӀалра лердигу дурес, гьанна замана камли бетаурли сар, гьанна ихди далтехӀе. Аллагьли гьариллис сай разиси тяхӀярли гӀямал баресра тавфикь кабараб. Сунени бара ибси барили, бати ибси батурли, бархьси гьуйчив вяшкайкӀесра ахъри бакӀахъаб Аллагьли. Гьариллис сагӀадату-дарайниличибли пайдара чирабаахъаб. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.